रुको, रुको, रुको। अरे, कई होगो रे, तूने डरा दियो अभी हाल। अरे जितेन भाई, अपन फटाका का बाजार में आ गया है। अपना में कोई ऐसो है तो नी जो बीड़ी ईड़ी पिए? अरे विमल भाई, उनके कहाँ जेब में घुसेड़ रिया है, इनके बीड़ी बिंडल के यहाँ लावे की कई जरूरत थी? तमे मालम थी कि अपन फटाका का बाजार में चल रिया है। अरे फेंको इनके। अरे म्हारो बिंडल। अरे उनंग कहाँ जाए? अजय, तूने सही की थी, अगर इनने फटाका का बाजार में बीड़ी जला ली तो अपनी तो हो गई यहीं दिवाली। अब विमल भाई, चुपचाप उना बीड़ी बिंडल के वहीं पड़े रहने दो, अपन बाजार करके आ जाएंगे नी उनंग से, उका बाद उनके भले उठा लीजो। अरे जब तक तो उनके कोई उठाई ले जाओगो रे। अरे यार विमल भाई, तमे हमारी गेले बाजार करनो कि नी करनो? अगर नी करनो हो नी, चुपचाप यहीं बैठो नी, यहीं बीड़ी पीजो, हम जाएं। अरे नी नी, मैं भी करूँगा बाजार, चलो चलो। हाँ चलो तो। रुको, सब अपना अपना झोला झंडी तो लेके आया नी? नी तो ये दुकानदार होन थैली नी दे, फिर बम फटीका काय में लाओगा, जेब में? अरे हाँ हाँ, लायो मैं तो। यो हेगो म्हारो भी झोलो। अरे यो मैं भी लायो, देखो। अरे जितेन भाई, के सारा गाँव का फटाका लेके जाओगा कई इन थैली में? अरे नी रे, म्हारा घर में मनख इतना है कि एक थैली भर के फटाका लगे म्हारे। जितेन भाई, क्यों मजाक करो यार, हमें सबके मालम है कि कित्ता कंजूस है ई। 100-50 रुपया का फटाका लेगा न बड़ा थैली लेके आया इतनी बड़ी। अरे यार अजय, तू इना भर्या बाजार में म्हारी बेइज्जती मत कर यार, नी तो थारे इनी थैली में भर के अने एक साइड ले जाके थारे पटक पटक के खूब धोऊंगा। वाह यार जितेन भाई, हर बार म्हारी बेइज्जती हो जाए तो कई नी, अने आज तमारी बेइज्जती हो री है तो बड़ी मिर्चा लग री है। सही है बात तो, है ही तम कंजूस। अरे हाँ हाँ, वो तो फटाका लेने के बाद मालूम पड़ जाएगी कौन कित्तो कंजूस है। हाँ हाँ, आज तो मालूम करके रहेंगा कि कौन कित्तो बड़ो कंजूस है। सुनो रे, बाजार करने का बाद अपना गांव का बाहर जो ग्राउंड है नी, वहाँ मिलेंगा अपन सब। तो ग्राउंड में कई करांगा रे? ग्राउंड में? ग्राउंड में सबका झोला चेक करेंगा और सबका झोला में बम फटीका देखने का बाद मालूम पड़ जाएगी कौन कित्तो बड़ो कंजूस है। हाँ, वा तो मालूम पड़ जाएगी कि कुण कित्तो बड़ो कंजूस है। चलो बाजार करवा। चलो। अभी मजा आएगा ना। सुनो रे, आज अपने गंज महंगा महंगा और गंज बड़ा बड़ा फटाका लेके चलना है। अपनी बेइज्जती नी होनी चाहिए। अपन भी साबित कर देंगा कि जितेन भाई कंजूस नी, महाकंजूस है। हाँ, लो भैया, मो है नी, एक बार वो गंगा जमुना हेड़ के दे दो एक पैकेट, जो कि पहले अनार चले, फिर फूटे। हाँ भैया, भैया लाते हैं गंगा जमुना। हाँ भैया, एक काम करो, एक है नी, चार पैकेट और निकाल दो। और भैया, म्हारे है नी, बड़ा बड़ा अग्या से निकाल दो और सुतली बम को पैकेट भी दे दो भैया। ठीक है भैया। ठीक है सेठ जी, चला आनी, हैप्पी दिवाली। सुनो रे, आगे की दुकान पे जल्दी जल्दी ले लो कई कई सामान लेनो है, अपने जल्दी ग्राउंड पहुंचनो अब। हाँ। यो कित्तो बड़ो अनार, क्यों विमल भाई, यो अनार ले लां कई? ले लो, ले लो। भैया, यो पूरो पैकेट धर दो। देखो सही, जितेन भाई ने ले ली नाना नाना बालक जैसी बंदूकिया। सेठ जी, ई ठेरिया कंजूस, पिछले साल का बारिश का सरदाया हुआ बम हुई नी, वही दे दीजो इनके, इनके थैली भरना से मतलब है बस। अरे चल जाओ रे तम सब यहाँ की जगह से, नी तो तम सब में एक एक सुतली बम धर के नी फोड़ दूंगा तमारे। तम सुतली बम लोगा जब तो फोड़ोगा। सेठ जी, इनके थैली भरनी है, भर दीजो खराब फटाका से ही। अरे इनको तो कई ना कई इलाज करनो पड़ेगो यार, नी तो गांव में तो म्हारी भारी बेइज्जती कर देगा ई। ठीक है बेटा, उन ग्राउंड में मिलो तम। कद तक आएगा और यार ई? इनकी तो बाट देख देख के थक गो मैं। सुनो रे, इन साल तो अपन ने बहुत अच्छा अच्छा और महंगा महंगा बम ले लिया है। जितेन भाई तो ले रिया होगा अभी फुस्सी बम, आन भर रिया होगा अपनी थैली। अपन तो आ गया ग्राउंड। और देखो सही, जितेन भाई तो अपना से पेला का आके बैठ गया यार। वही तो भर लाया वही फुस्सी बम की थैली। चलो चलो। देखो सही, जितेन भाई भर लाया फुस्सी बम की थैली यार। अब तमारी माँ होन से केनी पड़ेगी कि म्हारे परेशान कर दियो आज इनने। पर जितेन भाई, हम तो थोड़ी देर के लिए डर ही गया था, तम गाली गुप्ता पे उतर आया, पर कई गाली बकेगा, ले आया फुस्सी बम की थैली है। अरे चुप रह, म्हा कने इतो टाइम नी है, तम चुपचाप बता दो, मैं आगो ग्राउंड में, कई करनो अब? करनो कई है, अब निकालो तमारा बम, यहीं मालूम पड़ जाएगी कौन कित्तो बड़ो कंजूस है। अरे हाँ हाँ, पहला तम तमारा बम दिखाओ, फिर मैं म्हारा बम दिखाऊंगा आखिरी में। हाँ, ई कई दिखाएगा इनका फुस्सी बम। ठीक है अरविंद, तू थारा बम दिखा पहले। ये देखो म्हारा, ये देखो। देख लो, इतना बम लेके आयो है जो तो बेचारा कने पैसा नी है। अब म्हारा देखो, देखो कितना राकेट लायो है। ले विशाल, तू थारा बम दिखा दे अब, फिर अपन फुस्सी बम देखांगा। अरे जितेन भाई, तम कई फटाका लाओगा? फटाका तो मैं लायो, देखो। ये राकेट बम बड़ा वाला, और इनसे भी बड़ा, ये देखो चार चार पैकेट, और ये तो कई भी नी है। ये देखो गंगा जमुना, पहला तो यो अनार चलेगो, फिर फूटेगो सुतली बम कई। ए जितेन भाई, अब म्हारा बम देखो तम। ये देखो, डबल साउंड में फूटने वाला राकेट। और यो तो तमने देख्यो ही होयगो, एमे यूं आग लगाओ और फिर बाद में सूं। क्यों जितेन भाई, हो गई नी तमारी आंख चकाचौंध एक ही रोशनी देख के? और अभी तो रुको, यो देखो, या इतनी बड़ी लड़ है कि अपना गांव तक चल जाएगी यहाँ से और वहीं तक फूटेगी। और यहाँ देखो, और भी हेगा, ये रस्सी बम। सुनो रे, अब आगो जितेन भाई को नंबर फुस्सी बम दिखाने को। जितेन भाई, दिखाओ तमारा फुस्सी बम अब। सुनो रे, बहुत हो गई है तमारी फुस्सी बम, फुस्सी बम। म्हारो दिमाग खराब कर दियो तमने। अगर म्हारी इनी थैली में से फुस्सी बम हिट्या है नी, तो तमारा इन सारा फटाका का पैसा मैं दूंगा। एमे से कई के फुस्सी बम नी हिटेगा। अरे, सारा ही फुस्सी बम होएगा एमे। अने कई के अपना सारा फटाका का पैसा ई देगा। अरे रेंदे रे कंजूस। अरे की तो, ला दे माचिस। अरे थाकने कां माचिस होएगी, वो लाइटर तू उठा के लायो तो नी रे, ला दे म्हारे। ये लो। सुनो, अब म्हाकने है लाइटर, अब इना बम के दिखानो है कि फोड़ के भी बतानो है? फोड़ के दिखाएगा इनका फुस्सी बम। अरे जितेन भाई, फोड़ के तो हम दिखाएंगा हमारा बम, तम दिखाओ तमारा बम फोड़ के, फुस्सी बम। थारी की तो रे, उठ तो, पकड़ इना लाइटर के और तू फोड़ देना बम के, मैं खोलू नी थैली के। अरे कंजूस का साथ साथ आज अपने या भी मालूम पड़ गई कि कितना बड़ा डरपोक है ई, फुस्सी बम फोड़ना में इतना डर रिया। अरे खोलो खोलो मुंडो, हम फोड़ांगा। देखां कैसे फूटे इनको फुस्सी बम। अरे दाई जी रे, गैस की टंकी, भागो रे। अरे कहाँ जाओ? लगाओ नी एमे आग, यो तो फुस्सी बम है। नेठम परेशान करके रख दियो म्हारे यार, आज हो गई म्हारी तो दिवाली, मिल गया म्हारे बम फ्री में आज।